Ia mebawa arengu Marambe Tampungang Lawo, makitarima kase. Mededorong si Ghenggona Langi, mada kahago singa kuatan. Oh, maru ako. Ketulung kenani mata. Pahundingang. Ore pengalamate munarang tulung pangkungararo. Maneta bohora selimi, sarang pamira. Tarima kase. Manekong tamong banua, pawangin inang Rineke Kirimang, S.Pd. Penyerahan kue adat tamo oleh Ibu Rineke Kirimang, S.Pd. Komolang mawantuge le adate. Dalo semba tatarima kase ilonggo si Ghenggona Langi Duatang Saruluang. Batu munarang kami seng nawalipe. Tamo seng narabia. Nahuduke limang mapia pada di bayu. Tinendeng sumedang midama, pelo su arang tama. Ino ba mapia, usu selamungang, niku ati mungkar maning, nakoa tatang lagi. Ku, daiki ko dioko daiki. Tarima dioko tarima. Pelo su taloarang komolang mawantuge. Abe liu sasara. Tarima tuhu tulumangu Ruata. Tarima kase. Mendai tamong banua, pawangin i amang Julian Pesik, S.STP. Penerimaan kue adat tamo oleh Bapak Julian Pesik, S.STP. Komolang mawantuge le adate. Ia mebawa arengu Marambe Tampungang Lawo, makitarima kase su kalawo anak kawanua, su apang tamong banua nawangu kere woya. Simenang diala su patin lawo, pinadin polongang. Kutagurai kano maluase, pakituang mako use, kadalu le si kite kami, tarima kase.